Varier, c'est changer. À Boulogne, varier a un sens particulier que l'on ne trouve nulle part ailleurs. Être varié, c'est être perturbé, paniqué, perdu, troublé, hésitant, déboussolé. D'après le dictionnaire Robert, ce sens aurait disparu depuis le 15e siècle. Oh, je suis varié, là. Je peux pas réfléchir comme il faut, je suis varié, je suis varié. Il y a des préoccupations à côté de ce qu'il doit penser normalement, quoi. Oh, eh ben, contrarié, je suis varié. Je ne sais plus quoi penser, je suis dérouté. Je suis varié. Je suis perturbé, je ne sais plus où j'en suis. Oh, té me varies, là. Laisse-me faire. Tu me déranges dans mes habitudes. Oh, bah té me varies, là. Là, té me varies, té m'abroules, là, hein. Tu me perturbes. Voilà, ouais, hein, j'sus à route à réfléchir, puis t'es là, té parles, té parles, j'sus varié, j'sais plus, hein, t'es à route à me varier, là. Oh non, mais té me varies, mais té m'abroules, hein. Varie, sti-là. Il me fait hésiter. Je ne sais plus quoi penser. I me varie, sti-là. Varie pon, laisse-me. Cesse de me perturber, de me troubler. Non, bah écoute, arrête, hein, me varie pon, hein. Arrête de me déranger alors que je suis occupé. Ouais, bah, à ce moment, avec le temps qu'i fait, là, on est tout varié. On sait plus quo mettre. Et puis, ouais, des éléments extérieurs qui peuvent aussi faire varier, c'est le temps. Ah, du temps comme ça, des pleuves, tout ça, du vint, des pleuves, mi j'sus varié avec du temps comme ça. Avec le temps qui canche tout le temps, là, on est varié, hein. Varier peut aussi avoir le sens d'avarier. Hein, quo qu't'as ce matin ? T'as mangé del viande variée ? Quo qu't'as ce matin ? T'as mangé del viande variée ? Dans le patois boulonnais, si on est blessé, on peut dire qu'on est naufragé ou avarié. Guette me gambe, elle est toute variée, guette. Regarde la blessure que j'ai sur la jambe. Guette em gambe, elle est tout variée. Oh, té me varies, là. Est-ce qu'on peut imaginer un Boulonnais ne parlant pas le patois ? Oh non, on peut pas faire ça. Le patois, c'est une langue natale, ça, faut pas le nier, ça. Mais est-ce qu'on peut aller loin avec le patois de Boulogne ? Oh, bien sûr, tout partout. On le comprend dans le Nord, tout partout. Oui, mais à part le Nord ? Oh ben, à Paris, il y en a aussi, dans le fond de la France aussi, il y a des Boulonnais. Oui, mais pourquoi on empêche les enfants de parler le patois, là ? Qui c'est qui empêche les enfants de parler patois ? Allez. Parce que les instituteurs, ils sont trop bien élevés. Bon, c'est une question d'éducation de ne pas parler le patois ? Ben, c'est parce qu'à l'école, on t'apprend à parler français. Mais s'il y aurot des professeurs ed patois, tout le monde parlerot patois, ça, c'est une naissance, ça. Un jeune Anglais, comme il arrive au monde, il parle anglais parce que ses parents parlent anglais. Il parle patois de Saint-Pierre, ça se trouve pareil. Ah ben, mais à cause qu'est-ce manière, là ?